Cara na peso to'i weki ma lao. Iyo, de. Nggahi pe rawi ake. Kahawa wa'ura wara ja. Pala tiwara bae wali nggo kahawa. Cou mana di raho rongko. Alae, kebetulan wara sia re. Mai, Udi. De ma pabune, la Hasa. Nahu bade aka. Doho mango tiwara rongko nggare. Nae, bade lalo ngki nggomi. O de, mai. Yo, mai, mai, mai sara ake. Yo. Nono kahawa? Tiwara tau kahawa? Hah? Be sato'i, be sato'i. Nah, de si. Ndede romo dou ma bocor. Hoe. Iya, hai. Wa tola saramba. Dengga ja ta nono. Ba bau si? Ndake. Wara di nuntu labo nggomi, Udi. Di nuntu au wali? Ndake si. Kahawa wa'ura wara. Pala au baena kahawa? Obu. Obu? Iya. Oh, iya, iya. Ka coba, sobu apa? Hah? De lucu poda. Ka apa? Rongko, rongko. Oh, rongko, ndede. Kalau nahu, nahu mai nggahi kantiri kai. Kalau nahu tiwara rongko. De sama bani, kabune? Ndake aja. Kabune? Nggomi, Udi, wara ja mama, maku mama. Na raho piti ka mama, weli kai rongko lai. Iya, re, iya. Hah, bune? Iya. Aina raho sato'i, 20 doho tio lao. Iya ra ndede. Iya, lao ricu. Lao ricu. Iya. Insa romo kai haur, weh. Pasti rongko re wa'ura mo ja si aka wali. Hasan e. Mau dimanfaatkan. Pai ndede tiwara rongkona. Mau dah mau dimanfaatkan ncau ndou we. Iya. Ngena mai na. Ede ka pigar ina waka e. Mam! Mam! Ya, wara ne'e ncau ke eli na totap dou ke. Ita ke tikone rongga mata, pe ulu lalo petebe ke mata. De iyo au si re, piti wali. Laina. De au si? Aceh. De sama pa ede ni, ta be ku raka kai nahu piti ke, labo tiwara dou di mbei piti ke, au ku karawi ke re. Ita ake rokone ba ede si. Piti, tiwara piti lala. Kombi e, mau ade ni. Ela totap dou maka bae. Isa, tiwara ke. Cara na peso to'i weki ma lao. Iyo de. Nai, nai, de la. Ira, ede iyo roe la. De iyo dohoe. Dula na ndo wara kambeke makalai, piti, piti. Pala piti rona wi'i mbei wi'a pa ma sia. Ira, tiwara poda ro piti ede roe. Mai, ta kabune ku carana wara kai piti ke. Wah, so dia. Ngango mena kai. Ana ba ma karawi ro, tok pasaan lo ke ta ngango-ngango di sini. Ma bau ntau doho ngango kaimu? De iyo, ake re mai raho ncau piti re, tiwara rahona makalai re. De no, ma ti raho mata adeku. Piti. Sato'i poda raho si. Jadi kata aja maka aka inamu ni. Inamu ti karawi raho piti. Karawi nggomi anja, anja kaju nggomi ni karawi ni. Karawi deh, aja ina ma karawi matahir re. Di luar rawi re. Ana ma dosa, durhaka ede. Anja ka koro-koro semango weki. De, kade'e pu nggahi dou tua re. Iya, udah. Ndake, ana. Kasi ade mu ka ina we. Inamu wa'ura paha ngaha nggomi, wa'ura paha nggomi. Nggomi ma raho wea piti wali na. Tabe ku mai kai piti ina we ni. Fiki jawab ba nggomi ni, anja raho piti, piti ncau. Ma nari piti, au nari piti, au nari piti. Oh, nari piti tahu na. Makento, ringa wali si ba nahu. Woi, ringa wali ba nahu. Ringa ba nahu wali, ringa ba nahu ni. Iya. Ma ngango wali ni. Ka ore suko wa. Peto nahu, peto, peto, peto. Iya, ti ipi ja ita. Ede ngango tuwin nggare. Iya, iya, ra ma tam laba, woi. Lao ra. Iya ra. Au ndi kai mai la Udi mana? Oh, kombi ma ngango labo dou tua na ndo, ngango labo mama ndo pasti. Ndede-ndede mai na hoi. Iya, ake gara-gara la Hasan ncau ake. Raho piti nahu di nggahi kai. Ira e. O de. Yo. Be rongko re? Ira e. Hah? Pe, nono kahawa. Na de nono ncau kahawa si dohoe. Ngena kan emang ngena sampe 2 jam. Mau ade ore, tiwara poda di mbei kana piti si. Ina, de iha ni, wa'u nono kahawa. Ma berancao kandende ncao lo. Iya, mama. Oh, tiwara urusan nahu ta ede. Nahu pokoknya wa'u mpoi kahawa harus wara rongko nahu. Ede. Ini ku mpanga. Hah? Ini ku mpanga ma nahu. Iya, wa'u mpoi kahawa kan ini, nono kahawa ni, loro piti rongko, wah. Iya. Kalau bi rongko. De tiwara piti ina ka. Oh, kahawa e? Bebes. Nono ncau kahawa si ni ma. Besar ni. Ake, kahawa e, tiwara dekat baena. Jadi au kai nono kahawa e? Dia makan. Ora, mancir kale ngango labo nggomi, Udi, cumpu kaina ake. Taho na ma lao.